ቴሌቪዥን ኤርትርያ። እንዴ ትሌኮ አኽባር እቀድም እግልኩም ወአሰልፍ ለዐባይ አርእሱም። አትሳናይ ክጡጥ ርስሓት ጥልት ናይ አስመራ ልሰርገል። እት ከረን መትበረዖት ደም ለከስስ ሙእተመር ገብአ። እት ሙዴርያት ሻምብቆ ወድገ ህድግ ተዕሊም ሰርገላ። ቻይና ወስክ ጀማርክ እግል ተአንቅስ አሜሪካ ትትላኬ። ፓኪስታን ጠያር ህንድ ዐተቀት። አሜሪካ እት ረአስ ቬንዙዌላ መንዕ ቀረረት። አርእስ ለአኽባር ታብዕ ጸናሕኩም፣ እዚ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ። እት መዲነት አስመራ ምን ወርሕ ሴፕተምበር 2018 ለአንበታ ሽቅል በደሎት፣ ስኒን ብዙሕ ለሸቃ ክጡጥ ርስሓት ጥልት ወለበኮት ቅጥራን አግቡይ ሰኒ ልሰርገል ሀላ። እት ሸሪከት አስፔኮ መሽሩዕ አግቡይ አስመራ ታብዕ ለሀላ ሙሃንድስ ሳምሶን ጠዓመ ዲብ ሀበያ ሐብሬ፣ ለምን ድዋራት ገዛ ከኒሻ እንደ ትበገሰ ማይ አባሻውል እስክ መስናዕ ሰባር ጉማ ለልትመደድ ክጡጥ እብ ሐዲስ እግል በደሎት፣ ካፊ ወብቁዕ ኣላት ማሽኔሮ ሰብ መቅደረት ፍሩር እት ሀላ ቤለ። ለመሽሩዕ እዳረት አቅሊም ምግብ እበ አፍገረታ ሜዛንየት ልሰርገል ክም ሀላ እንደ ሸርሐ ሙሃንድስ ሳምሶን፣ መጥ-መጦሩ በደሎት ዐነድር ርስሓት ለበኮት ቅጥራን ክም ሸምል ወዲብ ሒን ከረም ልትረአ ለዐለ ወሓይዝ ዲብ ሀወኖት ዲብ አጋር ወመካይን መርሀዮ ክምሰል ወደ ሸርሐ። እስክ ለባት ሰርገላ ሽቅል ዲብ ድዋራት ምግብ መዲነት፣ ዴዋን ሕኩመት፣ ፎርቶ ወአስብዳልየት ቅዋት ጀው ዝያድ 30 ኪሎ ሜትር ገበይ ቅጥራን ክምሰል ትለበከት፣ ለናይ 30 ሴንቲሜትር ሰጣር ለቡ ዐነድር ርስሓት ጥልት፣ እብ ናይ 60 ሴንቲሜትር እንደ ትበደለ ቅጥራን እግል ልትለበክ ወቀደም ከረም እግል ልትትመም ልትከደም ክም ሀላመ አፍሀመ። መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ወስካን ዲብ በሀበው ረአይ፣ ለሰነ ለሀላ ከጥ ርስሓት እምበል ዲብ ሒን ከረም ለሳድፍ ወሓይዝ፣ ዲብ ነዳፈት መዲነት ወዓፍየትመ ዶር ዐበ ክምሰል ቡ እንደ ሐበረው፣ ስካን ለባካት ዲብ ሰነ ለሀላ ክጡጥ ግማመት እግል ኢልልከፎ መራዐየት ወመታብዓት እግል ሊደው አትፋቀደው። መሕበር መትበረዕ ደም አቅሊም ዐንሰበ ዝያድ 200 አንፋር ለሐድረው ካልኣይ ሙእተመር፣ ዲብ ዮም 27 ፌብራይር እት መዲነት ከረን ሰርገላ። ርኢስ ለመሕበር መምህር መብራህቱ ጥዑማይ እት አቀደመዩ ተቅሪር፣ ፈዛዐት ሸዐብ እንደ ትወቀለት፣ ዲብ አድመኖት ደም ለተአትናይት ወራታት ምንመ ትሰርገላ፣ ዲብ ሐልፈ ሰኖታት በአንፋር ልጅነት እባ ትረአ መትቀያያር ክመ ልትሐዜ እግል ልግባእ ክምሰል ኢቀድረ ሸርሐ። አግደ መታክል ለመሕበር፣ ሕዳን አንፋር ዲብ መአሰሳት ሕኩመት ክምቱ፣ ዲበ መጽእ ወክድ ናይ አውለውያት አውለውየት እግል ልትሀየቡ ክምሰልቱመ አትፋነ። ርኢስ መሕበር መትበረዕ ደም ኤርትርያ አሰይድ ሳምሶን ገብረስላሴ እብ ጀህቱ፣ መትበረዖ ደም ዲበ አቅሊም እንደ ሐመደ አትፋዝዖት እግል ልዕቤ ለትከስሶም ጀሃት ምስል ለመሕበር እግል ልትዓወኖ ተሐሰበ። ሓክም አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ዐሊ መሕሙድ እተ አስመዐያ ከሊመት ካቲመ ሄነ፣ መትበረዖ ደም ዲብ ፈዛዐት ለልተንከብ ውዳይ ስን ክምቱ እንደ ሐበረ፣ ክም ለመትግልስ በቅ ሰበት ወጅብ ናይ ኩሉ መጅተማዕ ዶር ክምሰል ለአትሐዜ ሸርሐ። እት ደንጎባ መሽተርከት ልጅነት ሐዳስ ሐረው። እት ሙዴርያት ሻምብቆ ወድገ መታክል ዐመልየት ደሪስ ወአድረሶት እንደ ትፈረገ እግል ልስነ ለገብእ ጅህድ እግል ልደቀብ ለሰደህ ድገባ። እሊ ለትሐበረ ሙደራእ መዳርስ፣ መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ፣ ልጃን መዳርስ ወሰብ ሽርከት ዲብ ሐድረው እጅትማዕ ቱ። መስኡል መክተብ ተዕሊም ዲብ ሙዴርየት ሻምብቆ መምህር ተስፋ ሚካኤል አርአያ፣ መሻረከት ወፍገሪት ደረሳ እግል ትዕቤ ዋልዴን ለመርሕ ውጅህት ሕበር እግል ልግባእ ትላካ። መስኡል መክተብ ተዕሊም ዲብ ሙዴርየት ድገ ኡስታዝ ዐብደላ ዑመር እብ ጀሀቱ፣ ዲባ ሙዴርየት 11 መዳርስ መእንብታይት ወስስ ምግባይት ምንመ ሀላ፣ እልብ ደረሳ እግል ወቀሎት ወምን ዐገሎ ተዕሊም ራይማም ለህለው አጀኒት መትሐሳር ዛይድ እግል ልትሀየቦም አትፋቀዳ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ጋሽ ባርካ ሰይድ መሐመድ ዐሊ እብራሂም እብ እንክሩ፣ ዲብ ሙዴርያት ልትረአ ለሀላ ነቃስ ብዝሐ ደረሳ እግል ልደረስ ወአሳሲ መጋድዐት እግል ልርታዕ ልትከደም ክምሰል ሀላ ሸርሐ። መጅተማዕ መድረሰት ካልኣይ ደረጀት ድባርዋ ማሎም ወነሓሮም እንደ አትመቃርሖ ዲብ ሐልፋ ክለ ሰነት ለወደዋ ፊራሮ ሸትል ክም መሰል ሰኔት እግል ትትናየት ሰብ መቅደረት ሐርስ ሸርሐው። ለሰብ መቅደረት ዲባ ሸርሕ ናዮም እት ሐልፋ ክለ ሰነት ዲባ መድርሰት ለትሸተለ ሐድ 2000 ዕጨት ሰኒ ክም ሀላ፣ እብ ውዛረት ሐርስ ለተሄበት ጃኢዘት ህዬ እግል ዝያድ ሽቅል ለተአትናይት ክምሰልታ ሐበረው። ሙዲር ለመድርሰት መምህር ገሬዝግሄር በርሄ፣ ጅህድ ወመዓውነት ሙደርሲን ወደረሰ ተአተላሌ ክም ህሌት፣ ከሌብ ሰበት አለባ ለመድርሰት ላኪን፣ ክምሰልሁመ ዐርጸት ወጸንዐ ትርበት ምነ አግደ ማሕለኪት ክምሰል ዐለው አፍሀመ። ደረሰ እብ ጀህቶም፣ ቀደም ክልኤ ሰነት ለአንበተው ጅህድ ፍገሪቱ ርእያም ወፋርሓም ክምሰልቶም እንዴ ሐበረው፣ ክል ምኖም ከእብ ስሙ ሐቴ ዕጨት እንዴ ሸትለ አስክ ተዐቤ እግል ልታብዓ ዱልያም ክምሰልቶም አከደው። መድርሰት ካልኣይ ደረጀት ድባርወ እትሊ ወክድ እሊ እግል 1842 ደረሳይ ክድመት ተህይብ ክም ሀሌት ወሳይቃ ለሐብር። መሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤረትርያ፣ ምነ እብ ስም ዲመ አሰሮም ለትነዘመ፣ ዲብ ሮተርዳም ወድዋረ ለሀላ ፈርዕ ናዩ መጅሙዐት ፓልቶክ ሰዳይት ማል ረክበ። እብ አሳስ ሐብሬ ለመሕበር፣ መጅሙዐት ዲመ አሰሮም፣ 14984 ዶላር አሜሪካ፣ ዲብ ሮተርዳም ወድዋረ ለሀላ ፈርዕ ሄኔ 10000 ዩሮ ትበረዐው። መሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤረትርያ፣ ዲብ ሐልፈ ወርሕ የናይርመ፣ ምን መጅሙዐት ፓልቶክ፣ EPLF፣ ህግደፍ ቪዥን ሩም፣ 100000 ዶላር ሰዳይት ክምሰል ረክበ ልትአመር። ሐይሳም መተቅብለትና ሐቆ እላ መትዐደየት ህዬ አኽባር ካርጅ። ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ፣ ቻይና ዲብ ተረብ ሐርስ ዐዱ ለቀረረቱ ወስክ ጀማርክ እግል ትርፍዑ ትላካ። ትራምፕ እላ ሊካ ቀድም ለህላ፣ ዲብ ተረብ ብድዓት ቻይና ለቀረረዩ ናይ 10 ምእታይት ጀማርክ ዲብ 25 ምእታይት ክም ወቀለዩ፣ ማለ ሐቴ ማርስ ክም ተማ ዲባ ለትሸረሕ አተአይነቱ። ኢመፋህማት ትጃረት ክለለ ደውለት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክም ህሌት ለሐበረ ርኢስ ትራምፕ፣ ስታት ወስክ ጀማርክ ክም አብጠረዩ፣ ሰበት እሊ ቻይና ዲብ ተረብ ሐርስ አሜሪካ ለቀረረቱ ወስክ ጀማርክ እምበል ሽሩጥ እግል ትርፍዑ ተሐሰባ። ሀይአት ትጃረት ክለለ ደውለት ለኢመፋህመት እግል ትትሀወን፣ ሰቡዕ ደርበት ለአተላለ ህድግ ክም ወደው ተቃሪር ለሐብሮ። አሜሪካ ዲብ ሐልፈት ሰነት ዲብ 200 ቢልዮን ዶላር ለዐውሉ ተረብ ብድዓት ቻይና ናይ 10 ምእታይት ጀማርክ ሐቆ ለቀረረት ቻይና፣ እብ ፍንቲት ዲብ ተረብ ሐርስ አሜሪካ ተእሲር ለትወዴ ምስዳር ክም ነስአት ልትፈቀድ። ለምስዳራት ፍንገ ክለለ ደውለት ሌጣ እንዴ ገብእ፣ ዲብ ድወል ብዕድማ ተእሲር ክምሰል ወዴ ምኤምረት እቅትሳድ ሸርሖም። ፓኪስታን ምስል ህንድ ክሉቅ ለሀለ መሻክል እግል ተሀውን ጣኢረቱ ክም ዘበጠት ጠያር ዐተቀት። ለምስዳር ምን ክፍለት ለሐልፈ ወርሕ ፌብራይር ለሳደፈ መሻክል ዐስከርየት እግል ለሀውን ክም ቀድርመ ርኢስ ውዘራእ ፓኪስታን ዕምራን ካን ሐበረ። ለጠያር ክምሰል ሰለመቱ ለሸርሐት ሕኩመት ህንድመ፣ እግል ህድግ አርድየት እግል ለአጥፍሕ ክም ቀድር ሕብርት ህሌት። ቅዋት ጀው ህንድ ክም በሊስ ለዲብ አቅሊም ካሽሚር እብ ሱላሓም ገብእ ለሀለ ህጁም እት መዓስከራት ፓኪስታን ክም ለክፈት፣ እብ ምዳድ ጠያራት ክልኤ ጠያረታ ክምሰል ዘበጠያ ወክልአት ጠያር ክምሰል ትቀተለው ተቃሪር ለሐብር። ፍንገ ክልኤ ሜልከት አስለሐት ነወዊ ላተን ድወል ክእነ ለመስል መሻክል ዲብ ቀበት 50 ሰነት እግል ሰልፍ ኢነቱ ትሳድፍ ለሀላ። አሜሪካ ዲብ ዮም ሐቴ ማርስ ዲብ ሰቦዕ ሰብ መዝ ምን ቬንዙዌላ መንዕ ቀረረት። እሊ መንዕ ሐዲስ በሊስ ለሕኩመት ኒኮላስ ማዱሮ ትነሰአ ለህሌት ምስዳር ከርዕ ራድኢት እንሳንየት ክምሰልቱመ አሜሪካ ሐበረት። ለምስዳር ማል ካስ ናይላ ሰብ ሰልጠት ለጀምድ ወሰፈር ለትመንዕ ክምሰልታመ ለመክተብ ሸርሕ። ዲበ ምን ድወል ላቲን አሜሪካ ላታ ድወል ሱዱፍ ለሀላ ቴለል ለገብእ መትአታታይ ካርጅ ለልትቃወማ ቻይና ወሩስያ ለብእተን ድወል እሊ መንዕ እሊ ልትቃወማ ህለያ። ቻይና ወሩስያ ዲብ ቬንዙዌላ ሕርያን ሻፍግ እግል ልግባእ እብ አሜሪካ ለፈግረይመ መጅልስ አምን መነዘመት መጅልስ ቅራን እብ ሐቅ ቪቶ እንዴ ትነፈዐያ ከርዐያሁ። መሻክል ሲያሰት ቬንዙዌላ አሜሪካ ለብእተን ብዝሓት ድወል ለኖሱ ርኢስ ክምሰልቱ ለአዕለነ ኽዋን ግዋይዶ ሐቆ አየደያ ክምሰል ትኬለመ ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ መተቅብለት ለሐሙ። ሐይሳም መተቅብለትነ አኽባር ዲብላ ታምም ሀላ፣ ምስላ ታርክ